Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kú dó lɛ hwenu mɛ, mi bǐ mi ma fɔ́n ɖagbe a? Xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, yě zɛ hwɛ éhɔ́nmɛ nyɔ̌nuzángbe xwejísún ɔ́ sín azǎn 26 gɔ́ gbe, bó ka nyí xwe 2026 gɔ́, bɔ xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná bɛ́ sín Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn jí. É sɔ́ ɖo wěxwɛ́ tɔn jí aga ɖé ɖɔ mɛ jlé, é nɔ è yi kpɔ́n linlin e Romuald Wadagni ɖó, ényí ɖɔ é ɖu togán jɛ́n wɛ ɔ́, bó ná bló nú to mǐtɔn. È kpɔ́n mɛ ɔ́, è mɔ ɖɔ mɛ jlé tokpɔnlaví ɖokpó kpo nɔ gɔ́ nǔ ɖokpó. É cí gletoxo we e è kplé dó vodún ɖokpó é ɖɔhun, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É ná kpɔ́n ahǒgɔ́, é ná kpɔ́n ahója. Hǔn Wadagni ɖɔ mì kún ɖo fí ɖé ná xásá dó wɛ ɖo nǔwiwa émítɔn mɛ ɖo to ɔ́ ta nu gbeɖé kpɔ́n. Matin Libre é sɔ́ ɖo wěxwɛ́ tɔn jí, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, é jló ná sɔ́ jɔwunjɔja lɛ́ɛ dó ajo ɖésú titewungbe, bɔ ayi ná jɛ ayǐ lɛ́ɛ ɔ́ sín kan ɔ́, é ná lɛ́ xo dó yi dó slɔ́ tɔn xó gǎn mɔ̌. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé toxó ɖɔ sín ali nu ɖokpó ɔ́, Guy Mitokpè éyɛ́ ma ko dó gǔdo Démocrates lɛ́ɛ a? Din ɔ́, Wadagni kpé kpán xúsúxúsú, Wadagni kpé kpán é wɛ ná wa nǔ din ɖó kpɔ́ alɔ ɖo alɔ mɛ, bónú to ɔ́ ná yi nukɔn. Guy Mitokpè éyɛ́ din ɔ́, é ɖɔ lé Wadagni é jí wɛ mì ɖe bó ɖo gǔdo tɔn din bɔ sɔ́misɔ́mi togán tɔn é ná dó nyi dó ganjí. Yɛ kan ɖokpó énɛ́ mɛ jɛ́n mɛ Xɔgbónu ɔ́, Matin Libre tínmɛ ɖɔ mɛ jlé yě kplé mɛ, yě kplé lobo xa yɛhwe nú Wadagni ɖɔ mɛ jlé ɖagbe jɛ́n ná nyí, bó ka xo susu nú Patrice Talon ɖó azɔ̌ mɛ ɖaxó ɔ́, é nyí azɔ̌ ɖagbe ɖagbe wɛ wá káká jɛ fínɛ́ din ɔ́, è xo alɔ ná bó xo susu n'i ɖésú, bó mɔ ɖɔ mɛ jlé kan gbɛ dó kan nu é wɛ é ná nyí, kan xóxó nu wɛ è nɔ gbɛ yɔ̌yɔ́ dó nɛ́. Lě dó wɛ zɔ́n yě dɛ̌ kplé, bó xo ɖɛ bó ylɔ́ Allah kpó Mawu kpó nǔ bǐ kpó ɖɔ mɛ jlé to e ɔ́, fífá jɛ́n ná nyí bɔ ɖagbe ná tíin, bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ná nyí dó ganjí ɖo sɔ́misɔ́mi ɖokpó énɛ́ ɔ́ sín yɛ kan mɛ. Le Meilleur éhɔ́nmɛ tɔn étɔn ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé Romuald Wadagni, é tínmɛ ɖɔ mì kún ɖo mɛ ɖé ná xo nyi kɛ́n wɛ mɛ, mɛ bǐ é tɔn wɛ mì ná ɖɔ kpɛ́kpɛ́. Lo ɔ́, lanmɛ ná nɔ ɖagbe sín ali nu ɔ́, é nɔ lanmɛ yi wa ɖa nú mɛɖé ɖo ali ɖé ali ɖé nu ɔ́, è nǎ nɔ yá wǔ kéwún, bó ná nɔ yá wǔ kpé nukún dó mɛ wú hwɛ̌. É kún nyí lě e è nɔ nɔ te kpɔ́n mɛ tɔn lɛ́ɛ mɔ ɖo akwɛ́ jí ná jɛ ayǐ hwɛ̌ ɖɔ wɛ ó mɛ, éǒ mɛ, azɔ̌ wɛ è nǎ wa nú mɛ ɔ́, mɛ ná mɔ éɖée hwɛ̌ có è nǎ nɔ wá ɖɔ kwɛ́ xó ɔ́. Gbɔn nɛ́ bɔ Le Meilleur é yi se ɖo linlin e mɛ ɖaxó ɔ́ ɖó bó ná wa azɔ̌ ɖo to éyɛ́ ta nu é sín yɛ kan bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mi ná tunwun ɖɔ lé sɔ́misɔ́mi jlájlá ɔ́, è ma ná nyi kan nú mɔ̌hunkɔtɔn ɖo axɔ́súzángbe e jǎwe é a? Hǔn Le Meilleur é sɔ́ ɖo wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé é ná nyí dó ganjí, bɔ mɛ ɖaxó ɔ́ ná nyi kan ná ɖo Kandi sín ayǐ ɔ́ jí dɔ̌n. Le Meilleur é wɛ mǐ ná jó dó din, bó ná sɔ́ xójláwéma L'Autre Vision. L'Autre Vision ɔ́, é sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ. Dantɔkpá sín axi ɔ́, ényí ɖɔ è nǎ sɛ tɛn ná din ɔ́, é jɛ lidosún ɔ́ sín azǎn 3 gɔ́ ɔ́ gbe dɔ̌n, é wɛ è nǎ sɛ do nú axi ɖaxó Dantɔkpá tɔn énɛ́ ɔ́ sɔ́ wá yi Calavi sín kan ɔ́ mɛ dɔ̌n, bɔ L'Autre Vision é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Djakpata é wɛ mǐ ná sɔ́ din, kwɛ́ xó ɖɔ nú mǐ é ɖe ɖo fí mɛ. Kancícá é ɖo Benɛ́ɛ to mǐdɛɛ tɔn kpódó Jǎnma to ɔ́ kpó sín yɛ kan mɛ din ɔ́, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ livi mǐtɔn lě se ɔ́ e ɖó kwɛ́ mɛ è lɛ̌n dó mɛ, é kó yi 500 mɔ̌, bɔ è jǐnjɔ́n ayǐ, bó ɖo nǔ to wɛ nɛ̌ è ka ná bló gbɔn nukɔn yi ná tíin ɖo akpá ɖé akpá ɖé xwé ɔ́, Joseph Djogbénou kpódó yě kpó ɔ́, yě jǐnjɔ́n ayǐ, bó ɖo xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Le Chasseur Info é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé ɖo Donga ɔ́, è ɖo wezun jí ɖésú mɛ. Atín mǐtɔn é ɔ́, nɛ̌ è ka ná wa gbɔn bɔ nukɔn yi ná tíin, bɔ è nǎ tun atín gbɔn fí bǐ xwíí, bɔ jɔhɔn ɖagbe yɛtɛn ná kpé ayǐ ɔ́ jí, bɔ fí bǐ ná nyɔ́ kpɔ́n amamú fɛ́ɛ́n ɔ́, è ɖo kan tɔn xo wɛ. Ényí mɔ ɖɔ mɛ jlé, kɛ́zán ɖaxó e è sɔ́ ɖó te gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ, bó ná sixú ɖɔ jǐkpá abǐ zungbo sín xó é ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn sín yɛkanmɛ wɛ síbígbe mǐ dó gǔdo wá yi ɔ́, yě tun atín ɖo dɔ̌n ɖe ɖo Ouaké. Ouaké é wɛ bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖe, bɔ è lɛ́n dó alɔví wú ɖo fínɛ́, bó mɔ ɖɔ jlé é yi afɔwó afɔ atɔ́ɔ́n, nǔ ɔ́ tɔn ɖibla yi kantɔn gban mɔ̌, bɔ è sɔ́ dó do ɖo dɔ̌n. Joseph Djogbénou éyɛ́ din ɔ́, jǐnjɔ́n ayǐ kpódó yě mɛ e nɔ jɛ hun dó azɔ̌watɔ́ jí lɛ́ɛ kpó to nǔɖénúɖé ɔ́, é ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn. Fraternité é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, ciment ɖo ayǐ ɔ́ jí din, axi wɛ vɛ́ ɖésú titewungbe. Énɛ́ ɔ́ ɖɔ è ɖe bɔ sánsì kpayɔ̌ tɔn lɔ̌ wá gɔ́ ná, é tó títí xɔ ɔ́ jí wɛ. Nɛ̌ ká gbíngbɛ́n bɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ e Benɛ́ví lɛ́ɛ, gbɛtɔ́ nɔ yá ɖó hudó tɔn hwɛhwɛ é ɔ́, akwɛ́ ká ɖo jijɛ jí wɛ hwenu mǐ ɖe din a jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi? Hǔn xójláwéma ɔ́ é ɖɔ énɛ́ ɔ́. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó bó ná sɔ́ La Nouvelle Tribune. La Nouvelle Tribune éhɔ́nmɛ tɔn é tɔn é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, Guy Mitokpè éyɛ́ din ɔ́, é ɖɔ lé Wadagni gúdo é wɛ émí ná nɔ, bɔ azɔ̌ é ná dó nyí wiwa dó ganjí. Hǔn é ko ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɔ. CEDEAO éɖéé ká ɖo wezun jí ɖo dě mɛ, bó wá yi CENA sín agba ɔ́ sá, sɔ́mǐ sɔ́mǐ togán tɔn e mǐ ɖo axwá tɔn dó wɛ bɔ é já nɛ́ ɔ́, nɛ̌ miɖɛ́ɛ mi ka tito gbɔn? Fí nǔ bǐ ka ɖo yiyi wɛ ganjí a jí ɔ́? Yě mɛ e nyí CEDEAO sín tokplégɔ́nu énɛ́ ɔ́ sín afɔsɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yěɖɛ́ɛ ɔ́, yě kó wá yi fínɛ́, bó kó wá kan xó gěgé byɔ́ CENA bɔ é kó ná mɔjɛmɛ yě. L'Informateur lɔ a tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó mɛ jlé mi se xó mɔ̌kɔtɔn, bɔ yě mɛ e nyí CEDEAO sín mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖe afɔ nɛ́ ɔ́, lo ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates lɛ́ɛ din ɔ́, é cí ɖɔ hwɛ gbɔn dě má gbɔn dě, gǎn ɖě wlí bɔ tɔn, hǔn è cán, mɛ ɖokpó ɖokpó ɖo avi tɔn dlá lě e sixú kpé wú gbɔn é ɔ́, é wɛ mi lɛ́ɛ mi sɔ́ dó mɔ ná kpowun mɛ jí. L'Informateur é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, L'Informateur ɖokpó ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ jlé nǔgbó wɛ, ɖɔ ényí ɖɔ è yi kpɔ́n sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn e jǎwe ɔ́, mɛ bǐ ɖo wezun jí, mɔ̌ jɛ́n Hounkpè ɖésú ɖo wezun jí, Wadagni ɖo wezun jí, é ní vɛ́ kpa mɛ ɖo azǎn nɛ́ ɔ́ gbe kpowun. É wɛ nyí nǔ e ɖɔ wɛ mɛ bǐ xwíí ɖe. First Info é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, wǎ to mɛ bó wá nyɔ́ nǔnywɛ́ sín ali nu ɔ́, mɛɖaxó Wadagni é ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, mɛ e ná gosín fí ɖé fí ɖé, bó ná gosín togúdo bó ná nyí jǒnɔ, bó ná wá to mǐtɔn mɛ fí ɖo xwe ɖokpó mɛ lɛ́ɛ ɔ́, é gló káká yě ná nɔ yi livi 2 adaɖé, bó ná nɔ wá kpɔ́n lě e Benɛ́to mǐtɔn é ɖo nukɔn yi ɖó wɛ ɖo ali ɖé ali ɖé nu gbɔn é. La Boussole éhɔ́nmɛ tɔn é tɔn e mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, Guy Mitokpè bléwún ɔ́, é yá wǔ mɔ fí e é ná sixú ba klán ɖó dɛ́n ɖě kpowun é, bɔ fí e ɖagbe ná tíin ɖe ɔ́, é yá wǔ bléwún bó yá wǔ ba nǔ mɔ̌kɔtɔn, bónú nyibúnɔ sín ɖé wɛ nyí ɔ́, é ná yá wǔ jɛ gbǐngbɔ́ngbɔ́n jí tíin tíin ɔ́, mɛɖaxó ɔ́, é yá wǔ ba nǔ mɔ̌kɔtɔn xwíí bó gbɛ́jɛ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Klobété ɔ́, é yá wǔ bléwún ɖó Wadagni gúdo bó tún trɔ́ mɛ jlé kpɔ́ e nɔ nɔ, bó nɔ dasá tɔ azǎn ahwan ɖɔhun nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. L'Événement du Jour éhɔ́nmɛ tɔn é tɔn ɔ́, é tínmɛ ɖɔ lé sɛ́n sín ali nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, mɛɖaxó Victor Dassi Adossou, éyɛ́ din ɔ́, hwɛɖɔgbasá ɖaxó Benɛ́to ɔ́ tɔn, é yi lɛ́ vɔ́ sɔ́ azinkpo énɛ́ ɔ́ yí dó así, bó dó kpa ɖo fínɛ́, bɔ lě e é ná wa azɔ̌ gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ é ɔ́, é ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě bó dó ɖě wú tɔn káká sɔ́ yi ɖó, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó bó ná lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ wá Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn é tɔn é jí. Matin Libre ɖokpó ɔ́, é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ è ɖo sɔ́mǐ sɔ́mǐ xó ɖɔ wɛ bó ɖo sɔ́mǐ sɔ́mǐ xó ɖɔ wɛ. Lo ɔ́, ényí ɖɔ akwɛ́zínkan ná lí dǒ, bɔ nukɔn yi ná sixú tíin ɔ́, Martial Kpochan éyɛ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé, lě e émí lɛ́ mɔ gbɔn é ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é ná jínjɔ́n ayǐ bǐ, xóxó tɔn vo, din tɔn vo wɛ mɛ, ɖɔ Romuald Wadagni kpó mɛɖaxó énɛ́ ɔ́ kpán ɔ́, nɛ́ ɔ́, é xwí sé ɖo alɔ tɔn nu ɖésú titewungbe, hǔn adohu adohu ɖokpó kún ɖo fínɛ́ ó mɛ. Sɔ́mǐ sɔ́mǐ togán tɔn ɖokpó ɔ́ sín yɛkanmɛ ɔ́, Asápɔ Dan Baba éyɛ́ tínmɛ ɖɔ lé Wadagni jɛ́n wɛ, hǔn tóɖíɖó ɖokpó, nukúnɖíɖó ɖokpó e è sixú ɖó lobo gánjɛ wú é ɔ́, é jɛ́n kó nɛ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e yě hɛn nu kpɛkpɛ éhɔ́nmɛ nyɔ̌nuzángbe e nyí xwejísún ɔ́ sín azǎn 26 gɔ́ gbe ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Mi kú dó te, bó kú dó tó ɖó mɛ. Xójláwéma dó fɔngbe mɛ ɖo Matin Libre TV jí ɔ́, é yi sɔ.